بسم الله والصلاة والسلام على نبينا وإمامنا وقدوتنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه، أما بعد. شؤون الفتاوى لأهل السنة الجميع. معزز سامعين الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ar uggwá muhtarama e beci kessú nizor sual goijjé, جزاه الله تعالى خيرا. Ar muhtaramar sualor hulasa óilo, azanor juwab don foroz né, wajib né, sunnot né, mustahab? Toi ei muhtaramar sualor juwab loi házir óiyi, فأقول وبالله التوفيق. Ar muhtaramar sualor juwab buzíbar age mukaddama hésiyote azanor juwab hoi kisim, e hotágan buzí. Azanor juwab dui kisim. Ek nombor kisim, ijabate bil kaul, yaáni azan doinnawalar azan fúniyoré fúañti fúañti azanor juwab zubane don. Dui nombor kisim, ijabate bil feél, yaáni azan fúniyoré mosídor máze nomás foribólla buli házir on. Ebar ar muhtaramar sualor juwab óilo, ijabate bil kaul, yaáni azan doinnawalar azan fúniyoré fúañti fúañti azanor juwab zubane don mustahab. Ar ijabate bil feél, yaáni azan fúniyoré mosídor máze nomás foribólla buli házir on wajib. Kiyólla buli hoilé, Fatawaye Cámittú nokol gorí, Fatawaye Kasimiya 5 nombor jildo, 740 nombor sófar máze lekédde, قال الحلواني أو حلواني: إن الإجابة باللسان مندوبة، والواجبة هي الإجابة بالقدم. Allama Hulwani otóba Halwani rahmatulláhi alaihi formadde, azan doinnawalar azan fúniyoré fúañti fúañti azanor juwab zubane don, yián mustahab. Ar azan fúniyoré mosídor máze nomás foribólla buli házir on, yián wajib, en hoddé. Tahóile Fatawaye Cámir Allama Hulwani rahmatulláhi alaihir koulor duara esposto buzá zai, ijabate bil kaul, yaáni azan doinnawalar azan fúniyoré fúañti fúañti azanor juwab zubane don mustahab. Ar ijabate bil feél, yaáni azan fúniyoré mosídor máze nomás foribólla buli házir on wajib. Acá gorí eddúr loi ar muhtaram buzí faijjó. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وأصحابه أجمعين.